Sengget kal kami kerina anak-anakndu bage pe ras kempundu bage pe permenndu. Selamat jalan nina kami man bandu Bapa Nguda. Sehat-sehat kami tadingkenndu kerina nande nguda ras bagi kami ras kempundu ras permenndu kerina. Bujur, selamat jalan Bapa Nguda. Bujur. Selamat jalan. Kila bapangku. Sehat-sehat kami kerina itadingkenndu. Bujur. Bagi kami selamat jalan. Ras kita selamat jalan, Dek. Ajar aku kata. Selamat jalan, Dek. Ras juga kami. Selamat jalan. Selamat jalan, Bapak. Bujur man ajar-ajarndu. Selamat jalan, Pak. Bujur melala. Bahagia kam di surga. Amin. Bulang. Kila. Terima kasih untuk semuanya. Bujur melala. Doain kami semua yang masih di sini. Terima kasih, Kila. Selamat jalan, Pauda. Sehat-sehat kami tadingkenndu. Bagi pe gelahna kami pe erat rukunna kerina keluarga. Em tutu kami, Pauda. Sehat-sehat kami tadingkenndu, bujur. Bapa Pran, turang si nguda. Selamat jalan, turang. Sehat kami tadingkenndu kerina ras anak-anakta, permenta kerina ras kempunta. Arak-arak bas toto, enggo sikap kapndu. E maka enggo mejile kam. Selamat jalan, Bapa Pran. Bulang Leksa. Tuhan si nyambut kam i surga. Bujur. Bujur ninta man Dibata. Iberena kesempatan i bas proses adik kami idilo Dibata. Bujur man kalimbubu, ras puang kalimbubu. Janah enda beriken kami gundari pertama man kam, anakku. Beriken man kalimbubu. Bujur man Dibata, banci kita pulung sijalani proses utang adat, si ihamati kami, kalimbubu, puang kalimbubu ras puang ni puang kami, kami turiken ras kerina anak beru, turiken kami uga perdalanen perlawes Bapak. Bapak enggo sakit jantung kurang lebih 3 tahun. Hah? Ya. Hampir 4 tahun. Sakit terakhir irawat i Santo Yusuf 5 hari, kurang lebih hari Senin. Hari Senin masuk Santo Yusuf, irawat, idilo Dibata, nderbih pukul 5.55. Bage proses sakit Bapak, enggo irawat kami ras mama, ras adik kerina. Tapi bage ate Dibata, enggo lawes Bapak nderbih, bage perdalanen Bapak. Tuhan si masu-masu kita. Bujur. Perpulungen si erceda ate, perpulungen si kelengi Tuhan, si nihamati kami, kam kerina kalimbubu kami, puang kalimbubu kami, terus puang ni puang. Jadi, ntah i ja lagi akap enda salah kami, pengalo-ngalo kami, pendudurken kami isap man bandu, kalimbubu kami, puang kalimbubu kami. Enda labo ban arus kami, enda ban la iangka kami, emaka ajar-ajarindu kami lalap. Bage pe kam si nihamati kami, senina kami, sipemeren, sipengalon, bage pe siparibanen. Ntah ja pe kap ndai pengalo-ngalo kami kurangna, i jenda mindo maaf kami. Si nikelengi kami kam, anak beru kami. Kami pe ngataken bujur man bandu, enggo kami lalap itatang-tatangndu. E makana, bas ndungi nggalari utang adat orang tua kami enda, kamlah kari tetap natang-natang kami. Kamlah ka pe sekali ngajari kami bas ja kami labo. Endam bas kami nari, maka katangku enda kata tambahen, apai nari kita erbelas. Kami anak bapa enda sintua. Sepintas ndai enggo tergering agi kami trans kronologis perlaus bapa nguda. Bagenda turi-turin nggeluh kepeken, bahwa kematian itu adalah domain Tuhan. Sitik kal akap kami, ibaratna bagi kalak erbelanjang kita nggeluh enda. Adi enggo dung belanjanta, mulih kita ku rumah. Bage pe bapa nguda enda, enggo akap Dibata, Tuhan si sembah kita, maka tanggung jawabna selaku bapa enggo dung, e maka dilakokenna, e maka situhuna sesuai ras imanta, lanai berceda ate. Perban ia mulih ku surga, berpulang ke rumah Bapa. Em situhuna inti daripada kematian. Hanya memang kematian itu kita takutkan. Sitik kal kuturiken man bandu kalimbubu kami, puang terus ku puang, bage pe sembuyak, senina, sepengalon kami, bage pe anak beru kami terus ku anak beru menteri. Bapa enem ia sembuyak. Erpuang. Bapa sintua, bibi nguda teruhna gelarna Mula, bapa gelarna Medah, e maka teruhna ka bibi Carmin, e maka teruhna ka bibi nguda Biring enda. E maka teruhna ka bapa tengah i Medan, e pe bas situasi genduari toto kita, kondisina paksana kritis. E maka bapa nguda enda si nguda. Sitik kal kuturiken, bapa nguda enda ras kami anak-anak nari barung, i ujung Payung, labo kami ndauh situan. E maka labo ia bagi bapa nguda kuanggap, bagi senina kuanggap, aku bagi banna. Asal jumpa tekirna si cupingku e, e maka kenangan yang paling indah, paling la terlupaken, maka bapa nguda enda usur nai tekirna cupingku, erbanceng maka aku seh i Bandung enda. Jadi, man kam, kalimbubu kami, puang terus ku puang, bage pe sembuyak senina kami, terus anak beru. Bujur kal ning kami man bandu, i bas kerehenndu, i bas kelawesen bapa nguda kami si kentisik nari taruhken pengadi-ngadina sementara, secara otomatis kam beriken pegegeh man kami kerina, khususna nande nguda, kai pe ninta iangkapna sebelengetna. Perban si meteh suka duka romantika kehidupan mulai menggapai rumah tangga, bapa nguda enda ras nande nguda. E maka bage teman senina kerina, bage anak beru, ulih-ulihi dua kal pagi nande nguda enda. Maka kam pe agi kami duana, enda kade-kadenta kerina, agi, kataken man aginta duana, maka melala kade-kadenta. Jadi kami tading ka Banjar e. Apai pe kam pagi reh, rehlah kam ku rumah kita i Jalan Jamin Ginting, Jampengda nomor 6. Aku bapa agama, adi das gereja Runggun Ketaren, das PJJ Sentra 11 Runggun Ketaren. Bujur ras mejuah-juah, Tuhan Yesus memberkati kita kerina. Bujur. Bujur iataken kami man kam kerina, kalimbubu kami, puang kalimbubu kami, terlebih man kam, anak beru kami si enggo ngaturken kerina tempat ras bage pe kerina konsumsi. Bujur iataken kami, Dibata si ersemulih man kam kerina. Man kam, nande nguda kami, si atena, si musina lah mungkin ningki, ia si merasaken selama ini. Erpengarapen kami anak Duna Deuda, sehat-sehat kam. Amin gia bapa uda lanai tengah jabu. Erpengarapen kam, usurlah tulih-tulihkenndu anak beru ras kalimbubunta si jenda, ula kari bandu, lanai ka je bapa uda enggo ka beda. E maka erpengarapen kami, tetaplah kam ermulih-ulih ukurndu ngenen kalimbubunta bage pe anak berunta kerina. Man sembuyak bage pe senina sipengalon. Bujur ataken kami man kena sekali nari. Amin. Bujur man bandu, kalimbubu kami. Terima kasih sudah datang ke sini untuk memberi penghormatan terakhir ke orang tua kami. Hanya Tuhan yang bisa membalas ini semua. Anak beru kami, bujur. Kalau tidak ada kalian, mungkin ini tidak tercapai. Terima kasih, Tuhan yang membalas semua. Untuk senina sipemeren, bujur, Tuhan si masu-masu kalian. Amin. Perpulungen si meriah ukur, jenda sitik kal aku ngerana erbelas, sintabi man kalimbubu kami terus ku puang, bage pe kerina kam anak kami, terutama man anak beru kami kerina, anak beru kami, la lit kukataken bujur, tapi ertoto pasu-pasu kami gelah sehat kam kerina. Sebab adi la kin tampe-tampendu kami, la kin pajek-pajekenndu lape-lape, lanai bo engka kami, terutama mamandu lanai i rumah. E maka labo lit kata bujur kukataken. Sabap kata bujur enda ningen dah kap, lako kap nari lepas. Tapi ertoto kami, pasu-pasu Dibatalah kam. Gelah sehat kam kerina, la kam erleja-leja, erbanca sikap perlawesen mamandu, banca sikap kerina pelawes turangku. Maka si bagenda, la kal permalukenndu Sembiring Milala kalimbubundu. Ntah kai gia enda, ntah uga gia enda perkuskasna mulai rebih nari. La kam sada pe si berjut-berjut. Enda lanai kuakap aku sisada, lalap ku aku lenga tadingken mamandu. E maka sehat kam anak beru kami. Apai pe kam la erndobah. Kam peganci, mejingkat, kam dahikenca ngalo-ngalo ngajari kami nandangi kalimbubu terus ku puang. E maka, jenda nari pe kari, ula kami si lawes-lawes, dungindulah perlawesen mamandu, Sembiring anak singuda enda. Aku pe labo beluh, tapi kam erbanca kerina sikap, e makana Tuhanlah. E makana la kukataken bujur, sehat kam kerina. Si bage ka pe man kam, anak kami. Lanai pe kubelasken anakku, enggo metehndu ukur uga bapandu, bapa ngudandu. Totoken, adi kubegiken cakapna, lanai bo ka situhuna min air iluh si mambur. Tapi nderbinai mulih ku rumah. La kubanci medem. Pagi-pagi ndai arah kebiasanna. Lanai aku teh. Lanai kuteh ku ja bagi rumah. Galang ku jah, galang ku je. Pak, pak, ningku. E maka, totokenndu kami, nininndu kami. Bage pe ras anak si dua e ras permen ras kempu e, gelah ngasup meriah ukur kerna toto bapa peran si tuhuna enggo seh sura-surana. Erjabu anakku e pagi, jumpa kempu, permen e ersada rehna. Enggo dilo Dibata pe enggo meriah ukurku, nina. Tapi dah kam kita, labo erkeri-kerin, arah penakitna karus meninget-ingeten erbanca ateta megogo. E maka, Tuhan si masu-masu kita kerina, si bereken gegeh. Anak Tuhan memang harus kuat. Anak Tuhan memang harus selalu berserah. E maka man banta kerina pe kade-kade kami sada pe la erndobah. Berkat kam kari ndungi peradaten enda seh kita ku kuburen, mulih kam kari ku rumahndu ntah pe ku rumahta kita kari pulung, pupur sage ningku sehat kita kerina. Bujur enca kukataken. Ya, enggo kita seh i bas tegun biak senina. Jadi, i bas si enda kami tedis biak senina, i ja senina kami enggo nadingken doni kegeluhen. Reh nindu senina, ialo-alo me pagi kerina kalimbubunta, Brahmana mergana ras Ginting mergana. Bage pe puang kalimbubuta, Karo-karo Purba mergana ras Karo-karo Sitepu mergana. I bas si enda man bandu kam kalimbubu kami, bage pe puang kalimbubu kami. I bas kinilawesen senina kami, enggo idah kami kam tampak, megah ukur kami i bas kehadirenndu kam kalimbubu kami, bage pe puang kalimbubu kami. Iteh kami kal melala kal kekurangan-kekurangan si ibahan kami. Tapi i bas si enda, la e ipebelinkenndu, tapi bas ipebelinkenndu e me kap keleng ate. Bage pe kam, teman senina kami, enggo kita radu ras jenda tedis. Bage me kari i bas kita nehken kerna kata persirang-sirangen i bas seninanta. Bage pe man bandu kam anak beru kami, anak beru menteri, raduken anak beru si ngukuri. Enggo idah kami uga i bas perlawesen senina kami, erbenting kibul kam guna ngaturken i bas perdalanen senina kami, i bas nadingken doni kegeluhen enda. E maka anak beru kami, anak beru menteri kami, raduken ras anak beru si ngukuri kami. Maka i bas enda, kerna perdalanen kalimbubundu senina kami, ola kurangindu pemetehndu si lit, ola kurangindu kengasupenndu, uga maka perdalanen senina kami kari erdalan alu sikap alu payo, maka alu bage kami pe kalimbubundu ertoto kami, sehat mejuah-juah kam kerina anak beru kami. Bage pe man bandu kam kaka kami, bage pe ras anak kami. Uga penuriken anak kami ndai, senina kami i bas sakitna enggo lebih kurang 4 tahun. I bas enda mungkin melala kal enggo perbahanenndu, melala kal enggo dalan si dalankenndu guna uga maka malem senina kami bapa i tengah jabu. Tapi kerina kai upaya si enggo laksanakenndu, kai upaya gelah bapa i tengah jabu sehat, tapi kerina i bas si enda enggo lit sukat-sukatna iban Dibata kerina, kaka. E maka ola nai ukurndu ermbera-mbera. Bicara bage min ndai ntah sehat denga min ndai bapa kami enda ari atendu. Bicara bage min ndai ntah labo min ndai jadi bagenda atendu. Tapi bas enda kaka, kai kerina usaha si bandu e? Enda kerina enggo peraten Dibata. Si penting enggo berekenndu si terbaik man senina kami, man bapa i tengah jabu, bage pe anak-anak. Makana bapa nadingken doni kegeluhen enda, anak kami dua itadingkenna, kempu tading telu. I bas enda pe sada keriahen ninta la pas, i bas kinilawesen bapa i tengah jabu ngataken bujur kita man Tuhan ninta la siakap tempa pas. Tapi em kaka, i bas wari enda tetaplah kam ngataken bujur man Tuhan. Erkiteken bapa i tengah-tengah jabu nadingken doni kegeluhen enda, sehat mejuah-juah kam itadingken bapa. Bage pe anak kami sehat kam, bage pe permen kami ras kempu kami sehat kam itadingkenna. E pe sada keharusen ngataken bujur kita ka. E maka i bas enda pe, nterem ke kami biak senina, nterem kari kataku enda kata tambahen, pegancih-gancih kita nambahisa, sehat mejuah-juah kam kaka. Bujur. Ya, apa yang kami sebut kemarin? Pertama-tama lebih bujur kukataken man kita kerina si pulung i bas gedung enda. Sada kata bahwa kita pulung i jenda dengan sada tujuan. Tujuannya adalah perban berita ceda ate, i ja bapa enggo idilo Dibata. Perlu kukataken man kita kerina bahwa enda labo akhir khususna man bapa, tapi awal, bahwa memang bas dunia ini kita akan itadingkenna, tapi digan suatu ketika kari kita pe kari jumpa denga kang ras ia. Jadi, kukataken man kita kerina bahwa enda labo berita ceda ate. Kukataken sekali nari bahwa enda labo berita ceda ate. Sebab si kuinget bahwa tiga kali aku reh ku Bandung enda, mulai dari aku kuliah, setiap libur ku Bandung. Temanku ngerana bapa enda ngenca, mbue kal pedah-pedahna si mehuli si kuinget sampai genduari. Makana nderbih kubegi berita jam 9, itelepon seninaku Daud aku. Sanga aku erdahin, sanga aku ngerjaken tugas. Hampir lanai baci dung. Tapi kupegegeh pusuhku. Dungna kuinget bahwa, oh, kepeken kerina kita antri. Mungkin baci kukataken bahwa kita enda lit nomor antrianna, hanya langa sieteh digan. Tapi si penting bahwa ku ja kita sama ate, e si pentingna. Jadi kukataken man kita pagi enda bahwa enda labo berita ceda ate, tapi berita sukacita. Bujur kukataken man kerina si enggo reh ku jenda, mungkin kalimbubu, anak beru, puang kalimbubu dan senina, turang, mungkin piga-piga la sinandai aku, Aku Semarang nari, ndai berkat kami langsung. Ema dinggo memang Dibata si ngarak-ngaraksa. Sange kami rencana Lebaran ku Bandung. Kubaba anakku kerina ras diberuku ateku. Tau-tauna tiket la lit. Ntah lanai pe kari jumpa ras bapa ndai ateku. Tau-tauna pas nderbih kubegi. Ya Tuhan. Kepeken lanai jumpa. Tuhuna enggo ingatken Dibata bahwa hari Lebaran ndai memang harusna kami ku Bandung. Sebabna libur panjang, banci erdalan-dalan ras bapa ndai ate. Tapi la sempat. Tapi adalah waktuna mungkin yang menurut Dibata yang terbaik. Ya, bujur Tuhan ningku bahwa si enggo kuteh bahwa Bapa tujuan aku ja, si penting. Jadi aku sebagai, mungkin kadangkala, lanai kuteh kadangkala i ja posisiku, perban dekahna kutadingken Tanah Karo, jadi mohon ise pe si jenda si nandai aku, si main kam ku Semarang, mungkin banci kontakndu aku, si nasihat-nasihaten kita, si tuturin kita, ajari aku. Ia janca belas-belasku, bujur, Tuhan memberkati kita kerina. Sitik kal kuturiken kerna kami senina sepemeren. Bibi lit empat, mama sada. Kami kempu rumah nangka kubu, mama si arah kena sekundul Ginting Munte. Jadi Bi Uda si nguda, enda Bi Tengah, nande si peteluken, Mama Tengah si Medan, Lau Cimba sada. Jadi nande enda empat, mama sada. Jadi si serius mamanta Ginting Munte enggo ndarah kalimbubu kami. Jadi ituriken kami jenda si hormati kami kalimbubu ras puang seh ras ni puang kami. Bage pe senina kami Milala mergana ras anak beru kami seh ras anak beru menteri. Jadi da kam, sitik kal, sada ngenca kesan si terima kami anakna si arah bibi. Jadi di piga-piga kami bagi abang Semarang, aku Bandung, abang datasenku Palembang, enda bekas didiken Pak Uda. Jadi Pak Uda enda si perlu kal inget, si inget kami, dia tulus. Apa yang ada di dalam hati, itu yang ada di mulut. Jadi ia kata tuhu ngenca belaskenna, labo kata tengteng. Jadi man kam Bi Uda, tuhu kami gaukur do Bi Uda. Ula kam sakit-sakit. Sab ija kam duana sepengodak sepengole ku japa pe. Toto kami. Memang piga-piga wari ku lebe enda kari Bi Uda. Latih nge akapndu kari rukur. Tapi latihndu e ngerende kam. Ngerende kam. Ras kam senina kami peran Ius. Bagenda nge senina. Jadi da kam ulih-ulihindulah kari, siulih-ulihilah kari Bi Uda enda. Sabna aku enggo leben kunanami. Bapata, bapa tengahndu enggo lanai lit, bibi tengahndu lanai lit, enggo kunanami. Jadi da kam, bagi ulih-ulihindulah kari ku rumah sabna sisada kari Bi Uda enda, da kam latih nge kari akapna, e makana radu raslah kita rusur ngulih-ngulihisa Bi Uda enda, ras kam pe duana, ras ka kita pagi nangkap-nangkap sekalak kalimbubu ras ni puang kalimbubu enda, bage pe Ginting Munte enda kerina, ras-ras kita erlajar. Sabna da kam enggo ndai ngerana ndai kalimbubuta ndai kerna kam, e makana ula pagi teridah bapa nguda la je. Kita ersenina, ersadalah arihta rusur. Jadi da kam la pagi teridah Pak Uda je, erlajarlah kita arah ketulusenna, arah kebaikenna. E maka sitik kal sedih kal kuakap pas bagi kata abang ena ndai. Sentabi aku Bi Uda. Memang Pak Uda enda la atena ngerana ras aku. Jadi da kam setuhuna kuturiken jenda gelah ula kuakap sedak. Aku setiap Paskah la pernah la ke rumah. Lebaran pe la pernah la ke rumah. Enda ndai aku pe la kuteh la ku ke rumah. Sampai lawes Pak Uda enda ndai la lit kami ngerana. Jadi ate Pak Uda enda ndai gelah ndekah pengingetku, Bi Uda. Jadi sentabi aku bandu, ula kam sakit-sakit, ula kam bermorah-morah. Aku pe nca kudat berita enda ndai, lanai kuteh, mambur kel iluhku. Sabna kuinget perdalanen Pak Uda enda. Aku kuliah jenda D1 perhotelen, Ius pe kuliah. Banna nasi goreng e seri banna bagina kami duana. Jadi seh kel seri akapna kami anakna kerina. E maka bage Bi Uda, ula kam sakit-sakit, kam man penggurun kami. I ja kal kam pagi, maksudku si tadi kam lit permenndu jenda si enggo beru Gintingken, si enggo beru Gintingken. Rehlah kebisken teleponndu. Jenda kita, walaupun aku enggo Bandung Barat, Padalarang, ngata kam Bi Uda. Ulanai bagenda ndai la teh kami beritana, tapi da kam enda ndami ia Bandung nguli 4 tahun, Bi Uda, bage kange kari, bage kange kari ateta. Tapi da kam enda si mehulina kal, ras percaya kita, Pak Uda nggo seh surga. Sabna kai, adi kunin Bapak Uda enda, jam 4 pagi-pagi nggo ertoto. Tamana lilin lebe-lebena, sabna kuidah selama setahun aku rumah. Bibi, Bapak Uda enda tidak ada berbohong, lurus. Jadi arah ia maka aku dat sada idealis, idealis si memang kupegang asa gundari. Ula nipu, Daud, sabna kita kalak Karo, ja pe pagi kita jumpa, sada pedah. Engkai kam maka ku jenda, Daud? Gelah naik harga dirindu, si peduaken. Kerina kuinget kai pedah Pak Uda. Jadi gundari kupegang, kupegang enda. Makana bagenda, Bi Uda, ulanai kam latih-latih kak dulu, Pak Uda nggo seh surga. Sehat-sehat kam, kam man penggurun kami kerina ras senina-senina kami enda kerina. Ras kam Fran, Ius, siajar-ajaren kita gelah nangkap-nangkap si kalimbubu, puang kalimbubu, anak menteri, tar seninata kerina. Enda ngenca bas aku nari, memang gedang da cakapku enda perban kai, gelah salang kal pusuhku e. Enda ngenca bas aku nari, bas kami senina sipemeren, mi enda ngadu kendupa. Bujur sikataken man Tuhan i bas wari si enda, maka kita pulung jenda kerina. Ija lebih nai, Kila, ngadap man Dibata. Kila, selamat jalan, Kila. Selamat ke rumah Bapa i surga. Ermina ingo terang suara kami. Enda kapa kami terang rumah kami berlima kabur terang rumah. Bindu e permen. Sehat kal kam, kela, kal kam, bere, mata Bapa. Ulih-ulihndu, bindu e permen. Nak kuingi bindu e baru ku sekali. Kila pe ningku, ngubungin Bapa kal kam kuari. Em bage-bage em, Kila. Sehat kami kerina. Em kangkar dahin kami. Ras abangku e ras agiku e, mulih-mulih bibi e. Bibi, kami arus jejena orang tua kami. Sehat, sehat kam, Kila, jadi penggurun kami kerina anak-anakndu. Ajar-ajar hidup kami, Bibi. Ngelah enda dalan kami kari erlajar. Bujur. Kam puang kami, Sitepu mergana rumah misinari, em tandana seri kam ras Milala, enda jabu Ginting mergana. Ban katandu ndih, jenari ke maka nandangi temanndu sendalanen. Bujur, perpulungen si erceda ate. Aku pe ngerana tebu sitik kal. Kita mungkin tah nterem kari si la nandai kami, ningku sekali, rumahta ras rumah almarhum Bapa Nguda enda sada telang, sada rumah ngenca ras rumah Bapa Nguda enda. Jadi aku si rusur teringet aku mengenai Bapa Nguda enda, eme si jarang kal kuidah i bas kalak, bagelah, eme salah sada ia, man ise pe ramah Bapa Nguda enda. Man ise, ise pe jumpa ras Bapa Nguda enda, ise pe jumpa, apalagi bas RT enta, kerina tande kalak Bapa Nguda enda, em salah sada dat aku si positifna kal bas Bapa Nguda enda, bagelah menurut aku. Jadi, aminna pe kita bas RT enta piga-piga ngenca kita je kalak Kristen lah, ningku sekali, ya, kerina kita aman kal je, bagelah, aman kal kita. Sebab kita ras Pak RT mbarenda nari seh gundari meriah kal kita. Bahkan Nande Nguda pe sempat kange jadi pengurus bas RT. Jadi aku ngen Bapa Nguda enda, jarang-jarang kuidah bagi Bapa Nguda enda, bagelah artina ia. Terus ku resot api, asal jumpa ras kalak, ise pe iperkon Bapa Nguda enda. Ise pe iperkon, entah tukang sampah, tukang keamanan, bas pos-pos api, tande kalak ia kerina, em dat aku salah sada si positif bas Bapa Nguda enda, bagelah. Jadi, aku pe ia ngataken selamat jalan man Bapa Nguda. Kam pe, Nande Nguda, sehat-sehat kam, bage pe man senina kami, Fran ras Ius, sehat-sehat kita kerina itadingken Bapa Nguda enda. Bage pe man kam, Nande Nguda, megegeh kam, Nande Uda, makana bas kelawesen Bapa Nguda, sehat-sehat kita kerina. Bujur, Tuhan si masu-masu. Ai maka nggo seh panggung kami si pengalon ndai. Enggo sada cakapndu. Nya, Bang, ja kam ndai? I bas sendalan ndai. Oh, perpulungen si ercedate. I bas kita cedate megah denga meriah siakap, Dibata ngkelengi kita, banci ngasup denga kita ndalani acara adatta, e pemere Dibata. Kami cinder jenda ras tegun senina sendalanen, erkiteken Midin, Bapa Tanta, ntah Bapa Laura, seninana buatna turang kami i Deli Tua. Megi berita kerna lawes Bapa enda, ai sengget tuhu erkiteken kita kami sehat bage. E maka, man kam kalimbubu kami, Brahmana mergana, Ginting mergana, seh ku puang Karo Purba, Karo-Karo Sitepu, ntah kurang pas gia pengata bas senina kami, neken berita cedate, enda labo sengajana kami ngenda kurang beluh si ajar-ajaren. Bas kelawesen Bapa enda ngem bagi penurikenndu ndai, nande Beru Ginting, senina kami pe kam kerina, labo kurang usaha, tapi bage idilo Dibata Bapa enda, enggo malem kerina penakitna. Lanai lit si mesuina. Adi ras Bapa enda si kuinget kami mulai Berastagi nari tahun 70, Bapa enda ngikut pulang tantar bih erbengkel ras Midin. Sekolah, ndeher sekolah kami SMA, megati kami ras erlajar. Kuidah Bapa enda adi bas erlajar seh kal tutusna. Ai sambil erdahin e, enggo ka nge melket erbengkel, karben berngi banci kang kami ngerana. Bas sedei pribadi Bapa enda terbentuk kuakap. Seh ka Bandung enda. Sekolah kai jenda jumpa ka kami. Pernah kang ia sada kos ras si Midin pe, rusur kang kami jumpa, sambil ndai nina, sekolah ka, kuliah ka. E maka, pribadi bapa enda, man kam senina kami Frans, sakindu, seninandu, sada kebanggaan kuakap adi sidah bapanta si tuhu-tuhu kerja keras ia adina bas serius bas ndalani sekolah, ndalani dahin, keleng kel atena. Aku bas sede banci kuakap sibanggaken bapanta. Janah bagi ras ise pe meriah temanna, labo lit temanna sada pe Bandung enda kuidah si kitik ukurna banna, bagelah. E maka man kam nande kami Beru Ginting. Onai kita erdele-dele, nande, man kam senina kami, Frans, seninandu. E, ntah murah ntah kuga pe kari ukurta, erpengendes kita man Tuhan. Sabap bas Dibata nge sidat kemalemen ate. Bagi enda ceda ate pe kita ngasup denga kam kerina cinder. E pe erkiteken pemere bas Dibata nari. Bagem kata kami bas senina sendalanen nari, megegeh kam nande kami ras senina kami. Em kata kami, bujur. Ya, enda me cakap kami sendalanen man bandu kam anak beru kami. Nde, aturkenndu. Ya, kam lebe. Dalanindu dage, salamindu mama, tatapndu sekali nari, mama sendiri mergana, mari, biak bapa, senina, salamindu kerina.